Nahki pali banghwisma muihki laikra nani kumi bani. Lilia sna man nani video nani ba kaikisma nahki natkara rayaka, Ispel bila kat wan saludka yamni bri kaia dukiara. Diara nani ba ailal bara sa, siknis nani ba ailal bara sa muihki laikra. Yawan nani taim wal video nani ba suni waisa tawa tawara. Man nani walma diara nani ba lan takma dukiara. Upla ailal video na kaikisa. Bamna yawan nanira wankisa Ispel bila kat motivo kum, wan lukankara, wan sinskara wan auya pah laka kum wankisa. Kan man nani kaikisma, man nani lan takisma ba mihta Ispel bila kat lika vale la pena. Painkira sa man nani sika wankisma chanska, kumi bani walisma, man nani lan takisma diara nani ba. Siknis nani ba ailal bara sa. Wahma tiara kumi bani, man nani naiwa naha bilka nak diara lupia kum pan lan taki. Naiwa siknis saura nani ailal bara sa. Siknis ailal bara ba wan alkaia apia sikniska nani sa, yawan nani wan mainka kaikbia kaka, yawan nani wan wachka takbia kaka. Kuna yawan sika uba wan wachka takras, wan mainka takras, o siknis nani ba namika wan alki taim wan tanka briras. Bamna ba natka ku siknis nani ba wan winara kau ailal balisa. Bara tingki lukisna, man nani kaikras sma kaka yang videoka na daukamna apia. Video kumra aisikatna baku, naha ba upla ai kaikbia, upla bui tara kulkanka laka kaikbia, o selp winira tara pulanka laka mihta daukras. Naha na wan uplika lupia nani, wan almuka, wan wahmika, wan tiarika nani diara kum lan takbia ai rayakara. Siknis ailal nani bara ba witin nani baha sikniska alkbia apia dukiara, main takaia dukiara. Wan yaptika bila kat Miskitu luhpika waitna baku yawan nani ba aisanka daukisa, lukan saura wal apia, kwal wan lukanka nani wal apia, diara satka wala kum sin wal apia. Sakuna wan uplika nanira latwan kaiki mihta. Wan kupia aiska, wan lukanka aiska, wan sinska aiska, wan Miskituka luhpia nani, Miskitu luhpia nani ba ailal skul diman bara sa. Daktar nani, enfermero nani bara sa, skul sat wala nani diman bara sa. Yawan Miskitu luhpia waitna nani ba sin sinskira banghwisa. Ani anira wama Miskitu luhpia waitna nani afis kumra wark takisa, aspital kumra wark takisa, ban tawan kontri nani ta brabrira nani bara sa. Diara sat sat nanira bara sa. Bamna yawan nani sin wan taura impaki waia, Dawan sins laka wanki ba wal tara pulras kira ni wan uplika lupia nanira help munaia. Wan uplika nani, wan almuka, wan tuktika, wan tiarika, kumi banira help munaia sip kaka o help munaia dukia sa kaka, yawan nani wan kupia aiska wal help munaia. Bamna kumi bani laikula bris, yawan nani video nani ailal dauki waisa, siknis nani ailal upla makaban sa. Baha sikniska nani ba rait ailal bara sa. Bamna kumi bani dukiara aisanka dauki waisa tawa tawara. Bara tingki naha videoka kaikisma kumi bani.